Sa bula vinaka. Vinaka vakalevu na veitomani tiko mai nikua. Ni kidavaki tiko na nodatou wase ni gauna tale qo, na veimasulaki kei na loloma, se veilomani sa veivakabulai. Prayer and love saves. Kila qo na gauna qo sa gauna ni noda dau veimasulaki me rawa ni da rawata na bula ko e gadreva vei keda na Kalou. Io, au vakabauta ni na tomani au tiko na nodatou veikidavaki tiko vei rau noqu itokani. Drau sa bula vinaka na marama, bula vinaka Radini, bula vinaka na Itemo. Sa nuitaki tiko na nodatou na veitalanoa nikua na rawa ni kauta mai na vanananu me na dau veivukei, me na dau veimasulaki. Io, se bera ni tou curu sara tiko, se tou tomana tiko na nodatou veitalanoa, au na veisureti tiko vei na Itemo ke rawa ni dua na masu. Turaga Jiova na neitou Kalou, na Tamai keitou mai lomalagi, keitou vakavinavinaka tale vei kemuni ena yakavi vinaka oqo. Tu qo na veitukutuku me keitou na wasea, me keitou na raica kina Turaga na nomuni veivuke me rawa ni vukei ira o ira na luvemuni era vesuki tu ena wainimate ni veivakamatenitaki. Neimami Kalou, sa vakavinavinakataki tiko ni keimami bula tiko e dua na Kalou, keimami qarava tiko ena ruku ni matanisiga oqo. Tu vei kemuni na kaukauwa kei na lewa me rawa ni koni na vukei keimami kina, neimami Kalou. Sureta tale ga na nomuni Yalo Tabu ena tikina vinaka oqo me na mai veivuke vei keitou ena veitukutuku kece sara me keitou na veiwaseitaka, me rawa ni na soli vakasama ka vakavure vakasama ki vei ira era vakarorogo tu, ka tale ga kina vei keitou. Jisu na neitou iVakabula. Amen. Io, na nodatou veitalanoa ni veimasulaki nikua e na vakatabakidua tiko na ulutaga na bulabula ni vakasama kei na lomabibi. Mental health and depression kei na vakavavale. Bulabula ni vakasama kei na lomabibi. Io, qo e dua na ulutaga sa o Viti ni da vakasamataka na gauna oqo, da sa raica sara tu mada ga na leqa, e. Adi, kena tu oqo tu tu qo i Suva, e. Tou sa raica sara tu ga na veisiga kece ga oqo ena saqata kei Suva. Na nodatou valenibula toka ga ya. Na kena sa veitarai tiko mai na leqa bibi oqo ni mental health, e. Na bulabula ni vakasama kei na lomabibi. Io, e qo, na nodatou veitalanoa nikua e tou via kauta tiko mai kina na galala ni noda qaravi Kalou, noda veimasulaki. Baleta sa lai yacova mai na vanua, kevaka eda sega ni qarava na Kalou, eda sa na vanamata tu ga ena leqa qo, sa na qai toso cake ga na leqa, e. Io, me vaka ni sa tiko na noda Kalou, rawa ni da vanuinui tiko vua. Lako tale tiko ga na veisureti. Ni tiko na naba qo e sega ni saumi, na 823. Rawa ni o qirita mai. Me kevaka o iko e dua o vakasamataka se o kila tiko e dua valeqai tu ena leqa qo ni mental health, na veimasulaki sa tiko, e. Io, nuitaki ni o ni na rawa ni qiri mai ena naba qo, ni veiwasei mai, ni solia mai nomuni vanananu se nomuni vakasama baleta na veiulutaga eso, se meda veitalanoa wale tu ga, ena naba na 823. Neitou italatala o Melissa ena dau rogoca tiko yani na veiqiri kece ena gole mai ki na naba qo. Io, tou sa na via raica mada so na veivakasama tiko qo. Sa, io, na Hope Channel tale ga e gadreva tiko me rawa ni dolavi na vanananu qo me gole mai na kerekere ni veimasulaki. Io, ni da raica na leqa qo, tou vakawilika tiko eso na veika mai na nodatou veitalanoa eso e tu ena internet. E vakaraitaka tiko na tabana ni bula e Viti e kauwai sara tiko vakalevu ena kena sa tubu tiko vakatotolo na leqa ni vakasama kei na, se na depression ena noda vanua. Oti mai kina lomabibi, na yalolailai. Ni sa lai sivi qo, e sega ni dua na kena ca na depression se na stress, e? Sega ni dua na kena ca na stress, vakauasivi. Ia ni sa lai sivia, sa na kauta mai na leqa. Io. Dua na vakadidike a vakayacori na vica na yabaki sa oti. 2022, e? Io. Dua na vakadidike a vakayacori tiko na tabana ni bula. A dikevi kina ni 45 na pasede. E dua na pasede levu ya e vakaraitaka tiko, Radini, e? Sa voleka ni veimama ni lewe ni vanua i Viti. Io. 45 na pasede oqo era na uabula, era na tamata uabula. E vakaleqai ena leqa ni nuiqawaqawa, oqo na anxiety, e. Ka 49 na pasede e vakaleqai ena lomabibi se na depression. Sa voleka ga ni 50. Sa sega ni macala gauna oqo, ia oqo se yabaki 2022, 2022 oqo. Se qai oti toka ga na COVID, e. Io. Oqo sa wiliwili vakadomobula sara ga. Sa dodonu meda kauwai kina. Meda kauti keda na vanua e rawa ni da vukei kina. Se da veitalanoataka na dredre eda sotava tiko. Io, e tubu tale ga na nuiqawaqawa kei na lomabibi vei ira na itabagone. E vakavuna tiko oqo na tubu cake ni kena gadrevi tiko na veimaliwai, relationship. Vata kei na kena vakayagataki na waigaga eso. Koya oqo sa, ko tou raica tiko ya na, koya gone duadua, Radini, tou raica tiko ena St. Giles. A lai curu kina e dua na cauravou lailai, yabaki 14. Ena gone duadua. Io, laurai tiko ira na gole tiko i kea, era tiko na maliwa ni yabaki 18 ki na 35. Era sara ga na youth ya. Era sara ga noda itabagone. Era sa levu, lewena tu na, vakatawana tu na noda vale ni veiqaravi qo ena St. Giles. Sa dodonu meda kauwai kina vakalevu, vakauasivi keda na veimatalotu, isoqosoqo lotu, meda raica tiko na nodra tuberi cake ira na noda itabagone. Me lailaitaki na noda leqa oqo. Na dredre e sotavi tiko ya ni dua tu ga na vanua ni veiqaravi. Dredre e sotavi tiko, dua tu ga, o Saint Giles duadua ga. Vica tiko na vanua ni veiqaravi lalai tale eso, era, koya ga na dua tu ga na noda valenibula. Sa koya sara tu ga. Koya tou wilika tiko ya, koya oqo na talanoa oqo mai vua na marama liuliu ni nasi tiko i kea. O Nasi Luata, e. E vakaraitaka tiko o koya ni na gauna ga sa laurai kina ni so sa ra via vinaka vakalailai, sa ra vagalalataki mai. Me ra rawa ni qaravi o ira koya era leqa sara tiko vakalevu. Kena dau, kena vakamacala. Ni o ira na dau, o ira dau mada ga, o tou e dua na drau ga na nodratou idavodavo, e. Ni o ira me ra dau curu yani kea, e dodonu me tauri sara ga e rua na macawa vinaka nodra qaravi tiko. Sa laurai ni sa ra vakabauti ni sa vinaka ni sa ra qai mai. Ia nikua, baleta na lailai ni davodavo kei na lailai ni vanua era tiko kina, e sa rauta ga e tolu ga kina va na siga. Me malumu ga vakalailai, ira sa biu mai. Kila ga kena ibalebale na leqa levu sa qai mai sotava tiko na matavuvale. E kila, ke dua beka ga na gagadre levu sara ga me masulaki, me rawa ni lomalagi e sega ni dua na ka dredre vua, e. Me rawa ni vakarautaka ga me dua tale na vanua. Dua na vanua e vakarautaki me rawa ni ra qaravi kina o ira qo. Baleta na vanua ya Saint Giles e dodonu me nodra tu ga ira na qase. Ia qo sa ra lai vakasinaita tu ira na tabagone. O ira qo e dodonu me dua tani ga na vanua e qaravi kina. E dodonu me noda masu nikua, e. Me vakarautaka na Kalou e dua tale na vanua. Io. Io, na valenibula e vaka qo sa, qo sa ra dua na leqa levu yani, sa lailai tiko na iwiliwili ni, sa qo sa lailai tiko na vanua ni veiqaravi. Io. Sa levu tiko yani na iwiliwili ni. Io, na gauna qo sa da raici ira sara tu ga, sa ra curu tu ga qo ina veisaqata, e. Era sa dua na ka vakaloloma, io. Na lesu tale ga ena noda veimatavuvale. Na nodra qaravi na isolisoli, na cava, noda soli, noda gauna me ra qaravi na noda bula vakayalo, na itubutubu, nodra tuberi na gone me ra tuberi cake. Kevaka e tudei tiko, sa na rawa vei keda meda walia na leqa oqo ena noda veimasulaki, wilika na vosa ni Kalou, veiwasei, se me qaravi raraba, me qaravi raraba tu, vila da tiko vei manu mai ka. Io, me tu raica sara mada se cava na inuinui vua e dua sa yalolailai se lomabibi. Cava na inuinui e tiko, e? Na inuinui levu ga o na Turaga Jisu. Au vakatura lesu ga dua na gauna oqo, meu dolava kina na vakanananu oqo. Io, nomudrau rai na marama. Cava drau raica na nomudrau rai mada ga na dui vanua drau tiko kina, e? Mai Koradini tiko qori mai na Donu mai, e? Ni tiko mai Walekutu, e, au tiko cake mai Tacirua. Ia, so na vanua qo, tou tiko qo ina area valagi, e? Na red zone tu o kedatou ina, na kena vakayagataki na wainala. Na nomudrau raica tu qo, na veivakauasivi na Donu mai, e? Na cava soti o nanuma e rawa ni da vakayacora, keda mada ga qo na lotu vaKarisito. Sa na noda kila ira na noda itabagone. Kila, o keitou qo, e, ni tu soqosoqo lotu. Keitou dau, so na gauna keitou dau ra cakava na prayer walk. Ia na gauna qo, vaka me keitou sa veiyawaki, vaka sa sega keitou dau. Dua na yabaki ya keitou dau lai vica na marama keitou dau rua na makete dau toka ena dua na mai ya. Keitou curuma na makete ya, keitou masumasu kina, keitou lako tale sena ka mai na roundabout qo. Sa na ka dua tale tiko dua na makete keitou curu kina keitou masumasu. Ia, na leqa qo, sa sega ni rauta me dua ga na ikumukumu. Sa dodonu me tara sara ga na community kece. Baleta na iwali ni leqa qo, sa sega ni rawa na keda, sega ni rawa na tamata. Sa na rawata ga na kaukauwa ni Kalou. E veivuke na nodra sotava tu na luveda. Na, sa vei ira sara ga na gone lalai keda sa raica tu, e? Io, koya mada ga tou raica tiko, e? Na gonetagane lailai qo, yabaki 14. Qai qo na drug kaukauwa sara ga vakayagataka tiko na meth, e? Koya e lai curu kina. Koya vakaraitaka tale tiko ga na nodatou nasi qo ni ira itabagone sa ra sega ni qai vakayagataka wale tiko ga na marijuana, sa ra lako sara tiko ga na ka, na waigaga kaukauwa sara, kaukauwa cake sara. Sa toso sara tiko ga mai vakalevu, io. O keda sa dodonu meda veivuke ena kena wali na leqa qo. Tarai na veimatavuvale, da veitalevi, da veivuke ena veimasulaki me rawa ni ra vukei ira na noda itabagone. Vinaka, tou sa raica sara tale mada eso na veivakasama e tiko qo. De na uasivi me tou raica sara mada na leqa qo, ke rawa ni tou tekivu mada vei iko, Radini. Na nodatou na raica vata na kena cava qo me vakamacalataki na ulutaga qo, se na tuvaki ni vakasama, na kena bulabula vata kei na lomabibi se na depression, e? Io. Na ka kila na ka beka ga era da raica i ke, se koya na noda, dua, era ni basika tale ga na leqa qo. Ni sega tu na cakacaka, e? Ni sa sega na cakacaka, sa ra na tu i vale, era na vanua ga sa ra na icoko kina, era na laki basika ga na marijuana. Io. Sa lako qo na hard drugs. Qo, ya so na ka era sotava tiko. Na kena tubu cake tiko ga na dredre, kei na nuiqawaqawa, kei na lomabibi e tarai ira tiko na noda tabagone. Na vale. Io, na dua ya, na sega ni cakacaka. Sa sega na cakacaka. E levu sa ra kerei lavo tu ga qo na veisaqata, e. Io, dua na ka au marautaka vei Viti. Na social welfare, e? Na veivuke ni matanitu vei ira na below poverty line, e? Ko ira bula tu ena bula vakaloloma. Se ni rogo vinaka soti sara me na tukuna tiko na bula vakaloloma. Ira valeqai tu na nodra bula, sotava tu na dredre, e? E lako tiko na veivuke, soli tiko na sede vei ira, so na veivanua lako tiko mai kina ka varau ni kakana ena veivula. Tiko na ivodovodo, e? Vei ira qo era valeqai, vaka kina vei ira na qase. Na veivuke sa lako tiko mai. Sa vakayacora tiko na nona itavi na matanitu. Keda na veimatavuvale. Sa vo meda vakayacora, meda caka na noda itavi. Me ra sa kakua sara ga ni qai vakawaletataki tu ira na noda itabagone. Io, vakacava na, ni? So tale na ka o raica toka i keri rawa ni o wasea. Mavoa ni yalo, e? Kila dua na, ni vanua keda tiko kina, e sega ni dua na vanua e galala kina. E? Na vanua kece ga eda vakaitikotiko kina, sa tiko kina na leqa oqo. Na nodra sa vaka vesuki tu na tabagone, ena nodra vakayagataka tu na wainimate ni veivakamatenitaki. Ia, na dua na, oqo na vakasama oqo na mavoa ni yalo. E so vei ira, keda raica ni na nodra bula. Keda na raica ga, tabe na tamata, keda kila na leqa e tiko vei koya. E? Ia, koya e dua na gaunisala au vakananuma ni na rawa ni da na vukei ira kina, meda dau kauwaitaki ira. E? Na nodra kauwaitaki. Baleta ni matavuvale kece ga e tiko kina, ena masu tiko ga kina e dua. E? Ena sotavi tiko kina na leqa oqo. Ia sa noda itavi ga meda raici ira. E? Sa raici e dua, meda vosa vakamalua vei ira, da vakatarogi ira. Ena tiko na ka era gadreva tu, e sega ni rawa vei ira mera na wasea. E? Mera lai tukuna beka i vale. Sa na tiko beka na yalo ni ririko, yalo ni rere vei ira. Ni ra kila de ra na cudruvi se ra na cemuri, e. Ia, ni o keda, ni da sa tiko na rarama, ni da sa na lotu, e, lotu vaKarisito, e. Sa tiko vei keda na rarama ni vakasama ya, me da sa cavuikalawa. E, me da sa cavuikalawa, me da sa veivuke sara ga vei ira qo. Baleta ni na sega tale ni dua tale na lako mai me na vukei ira. Vakabibi sara ga o keda na tubutubu na marama, e, keda na tina, e. Ya sara ga na noda itavi. Rawa vei keda me da na vukei ira, me da vosa vakamalua vei ira, da tarogi ira. Era tiko vei ira na, ko ira rawa sara ga ni na vakaraitaki sara mai vakadodonu na cava dina e yaco tiko vei ira. Kina nodra bula, e. Na rawa ni na, e sara ga ni dua na gaunisala rawa ni keda na vukei ira kina. E mavoa tu beka na yalodra, e, dua beka na ka era rarawataki tu beka na, dua beka na nodra icaba, se dua beka na matavuvale, e. Dua beka e vosa cati kei ira beka se cava, dua na tovo kaukaua beka era cakava. E na rawa ni tu vei ira na mosi ya. E na rawa ni vakamavoataka tu na yalodra. Io, keda sara mada, e? I vale, ni kailavaki tiko gone. Se moku tiko, e? Sa na vakavuna na mavoa ni yalona. Me traumatized, e? So na gauna ra sotava beka so na, so ra dau sotava na vacalaka, e? Na vakavuna tu na trauma, vakavuna tu na mavoa tu ni lomadra. Ka ra lomaleqataka tu, e. Ka sa na raici ira ga sa da na vakila, ka tu tu ni. Io, dua ya. Vakacava na, na cava qo na abuse, e? Ni vakatotoganitaki. Io. Radi? Kila da raica na veivakatotoganitaki. Da raica so na nodra mokulaki, na vosa vakacacataki, e? Kila ni na nodra na gone, na nodra vakauasivi qo vei ira na gone vata kei ira na marama. Na ka dau sotavi, e, beta ni o ira qo era malumalumu. E, o ira na turaga dau levu na gauna era dau veivakatotogani. Ni sa ra vakavulici dua na gone na kena moku, na kena kaukaua. Ke sa o ira na marama, ke sega ni ka so era vakatulaki sara ga. Qo na ka era sotava, e, me ra vakatotoganitaki tu, me ra vakarautaki na loma ni matavuvale. Ka na leqa qo e se tau e liu ga ni matavuvale. Ni bera ni qai ra sotava yani tautuba. Io, dua na leqa tale ga, io, ka dina taucoko ya, e? Dua na leqa tale ga au raica tiko qori na lomaocaoca ni vuli, academic, e, na ka ni vuli. Sa lomaleqataka tu, e? Rau bau raica na nodrau dui tu kina, so na gone, era lomaocaocataka tu nodra ka ni vuli, se vakarau na veitarogi, ra yadrava tu na bogi taucoko me sega ni tarava, sa qai mai valeqai iratou yani. Se mera, dua na gauna, se, o Viti dua na vanua sa rui levu kina na veitarogi. E liu, dau kalasi ono dua na veitarogi. Kalasi walu dua na veitarogi. Form 4 dua na veitarogi. Form 5 dua na veitarogi. Form 6. E? Mera qai sega ni kunati ira vakacava so na gauna ko ra sega ni rawata nodra veitarogi. Io. Ia, e dua na ka tale ga e rawa ni kauta mai na leqa ni vakasama, leqa ni mona. Sa dodonu mera kila me sa tiko vei keda na yalo me da kakua ni vasaurarataki ira na gone. O iko, o vinakata mo vuli, vulica qo. Cakava qo, mo vuli, vuli vakaukauwa, baleta o vinakata mo. Ke sega, io, ko ni kau, au sega ni via okati iko mo. Mataqali veitalanoa vaya vei ira na solisoli. Dua na ka levu ya, baleta ni ira na gone, dua tani tu na nodra interest. Io, na tubutubu, o vinakata tale ga e dua tani tale na ka. Ya sara ga na vakalomaleqataki ira, baleta ni sega ni tu kina na nodra interest. Mera qai force-taki ira tiko, mera lai vulica, mera lai cakava. Ya sara ga na ka na valeqai ira, e? Baleta ni dua tani na ka, na vanua e yaco kina na nodra kila ka, qai dua tani na expectation ni tu vei keda na tubutubu na ka mera rawata. Sa na vakalomaleqataki ira sara ga. Koya, sa ra lomaocaocataka, sa ra qai vuki ira mera lai vakayagataka na. Kila, sa na veiwai, na wai ni mateni, veivakamatenitaki. Tukuni ni ra na, ni ra via ma, ni ra tovolea, ira na sega ni moce. E tu gona mera yadrava tu na. Na mera vuli ni sa jiu me sa, sa na lakolako ga, sa lai lakolako, sa ra. Era na lai, era lai tara sara ga ni, sa ra lai valeqai ira sara vale. Kadua. Io, keda na itubutubu, e dua na vanua me da vakasamataka ya. Kua ni da vasaurarataki ira na dau gone na gaunisala ni vuli. Koya au vinakata tiko o yau, ia o luvequ qo e vinakata tale tiko e dua tani. Me soli vei ira na galala, me digidigi, e? Vakacava kevaka ra sa bese na vuli? Kila ke sa ra bau saga na vuli, e dua tale tiko na vanua era ni ra vinaka cake kina. Era ni sini vinaka i na classroom, ira vinaka cake. Au via tukuna mada qo, vei keitou e vale tiko ni tou bisinisi, na makutu. E vica tiko na gone era tiko kina, ira ga na luve i gone, koya gone era gone vei au. Rau le rua tiko sa, so tale, rua tale rau sa lako yani qo. Ia gona, ira sa sini vinakata ga na vuli, ia tiko na ka era maqosa sara ga kina. Dua qo sa qai yabaki 16. Sa sini via vuli. Na ka keitou qai, na ka ga qai raica noqu gone levu, sa qai cakava koya na nona bisinisi. Me ra vakaogataki tu ga kina ira na gone qo. Tiko na taba ni ukutaki, tiko ira, ratou dau vacicina na fairy lights. Tiko na catering. Ira sara ga na gone qo sa ra yaga tu, ira sa ra cakacaka tu. Ni oti ga ra cakacaka dua na siga, soli toka na nodra 50 dollar, so dau tukuni vaqo, ia ke caka na batimu, kua ni soli vei iko na ilavo. Qai soli. Ke vei dua na nomu talevoni, na maroroi tiko. Baleta me sa rauta na same talevoni, qai soli. Baleta ni ra sa ra bese ga na vuli. Era tale dua tale na ka era maqosa cake sara ga kina. Dua na ka na, dua mada ga vei iratou a sa lako ina koro. Oti yani sa voro keitou, voro keitou vacicina ina First Landing. E saumi tale na konibodo me lako mai. Me rawa ni lako mai me lai cakava, baleta ni o koya e tiko vei koya na taledi ya. Kila, da raica na, da raica na veigaunisala tale eso ko e rawa ni ra vakaitavitaki kina na ligadra. Io, na lomaocaoca ni vuli. Tu duadua kei na galili, ne? Rawa ni soli vakasama kea. Da raica na qo e, kila, na kauta ga mai vei keda, o keda na tina, e? Na noda kauwaitaki ira tiko na luveda. Ena, meda kauwaitaki ira mada na luveda na noda matavuvale. Keda sa na qai rawa ni kauwaitaki ira o ira mai taudaku. E? Baleta na bula ni ra sotava tu ena gauna oqo, e. Na baleta na gauna oqo sa dredre na bula. Era sa tu tale ga o ira na gone oqo na nodra dau veivakamurimuri. E? Ena sega ni dua na gone me toka ga vakadua i vale me qai veirai toka. O koya na raica o koya ni cakava e dua na ka, na. O koya na via lai tovolea tale ga. O koya na via lai wili tale ga vata kei ira na ilala ya. Ia na bula ni veivakamurimuri sa tiko, e. Ia, kevaka e dua beka na gone ena dabe toka, ia na tu duadua eda raica beka ni galili tu, ena tiko e dua na ka tiko i loma. Koya na sega ni vakaraitaka. Ia na gauna sara ga, keda sa na qai rawa ni taura na gauna, meda na kaciva ga mai, da tarogi ira, da na tarogi koya vakamalua. O koya na rawa ni tukuna o koya na cava na vu ni leqa. Ia. Ia ni sa na vakarautaka mai o koya na ka e tiko dina vei koya. Sa na qai rawa vei keda meda na qai cavuikalawa, da rawa ni veivuke. Cava keda rawa ni veivuke ira kina. Me ra, kevaka e sa leqa tiko beka na nodra vakasama. Eso sa ra na vaya. E? Sa ra na, sa ra sega ni kila tu a cava me ra cakava. Sa ra na dabe toka ga, sa ra na qai vaka toka ga era na dabe toka na matakau beka. Era sa na sega ni kila tu a cava me ra cakava. Ia sa na ga na gaunisala keda sa na qai rawa ni veivuke kina. O keda, vakauasivi keda na tina, e, baleta ni keda dau voleka vei ira na luveda. Koya ga na gaunisala e rawa ni da na veivuke kina. Me rawa ni da na vukei ira kina o ira na luveda era sa vesuki tu ena vesu qo, e? Ka da tarova sala tale ga vei ira era kila na veigaunisala e rawa ni da raica kina ni sa tiko na leqa, e? Keda sa levu na gauna da sega sara tu ni dau kauwai soti tu ena veika e yaco tiko i vale. Ke dua sa dau lai toka duadua voli ga, e? Me isolate themselves, e? Sa rawa ni kila tiko ni dua beka na leqa e tiko qo. Sa rawa beka ni o koya a abuse-taki mai. Io. E? Sa vakadua bula tu na bula na gauna qo. Meda, qo me vinakata me lai tu duadua voli ga. Na rawa ni dua na dredre e sotava tiko o koya. Dua meda kila. Koya na rawa ni lai veiwasei vua e dua tale. Vua beka e dua o koya e lako kina na vakanuinui. Ira na noda itabagone, au wasea tiko ya, o rau na gone tagane lalai. Au vosa vei rau ena mata ni sitoa ni madrai. Au kaya meu kauti rau i vale. Rau qai kaya sega. Ke rau dau sotava na dredre mai vale. Rau vinakata ga me rau tiko i ke, baleta rau lomani i ke. Vei ira na nodrau ilala. Ira tale ga na luveda era na sa na vagaya. Era na tiko dei ga ena vanua era lomani kina. Io. Io, na dua tale na leqa tiko qo na lolosi e sega ni wali. Io. Qo na cava qo, unprocessed grief, e? Na dau levu na gauna da sotava na veika dredre, mate beka, na mate se na tauvimate, qai da rarawa tiko e sega sara ni wali vakaoti. Me da italanoa beka se me dua e vukei keda ni yaco ya. Sa na rawa ni yaco kina na grief vaqo. Ena rawa ni tatara sara, rawa ni lai veivaledei sara me vaka sa na lai cakacaka vaka na nona tovo ni vakasama. Io, ya e vica na ka e vakavuna tu na mate ni mona qo vata kei na noda sa lomaleqa se sotava tu na dredre ko da lai tini kina ena kena valenibula. Io, se bera ni tou na veimasulaki, tou na raica wale ga e vica na ka. Koya na vurevure ni leqa ni mona se vakasama ena vakilai, koya kevaka o sa vakila na veileqa qo, kena ibalebale o iko sa toso sara tiko ga ena itosotoso ni tuvaki ni bula koya sa sega ni tudei tiko kina na vananana. Io, na sleeplessness, e, dredre ni moce. Sa sega ni rawa tiko ni moce, io. Sa dodonu mo lomatarotaro tiko, cava beka au sega ni moce rawa tiko kina, e? Insomnia, e, sleeplessness. Dua, nomu raici iko sobu. Lack of self esteem, nomu raici iko sobu. O keda na Kalou buli keda. Tiko vei keda na digidigi, na vakasama, e, na vuku. Sega ni dodonu me dua me raici koya sobu tiko. Io, vica tale qori, ni? Vica tale qori tiko qori na, na vakanananu ni via kuna se vakamatei iko. Io. E dua na ka bibi qo. Na ka qo sa tu ga vakalevu e Viti, e. Sa ka ke baci dua na gauna qo, vaka ke baci da sa qai rogoca, da sa sara qai bau rogoca me dua e kuna. E? Me na leqa gona ni vakasama, e? Sa ra dua beka ga sa na lai cakava beka ga e dua na ka me rawa ni lai vakacegui kina na yalona. E? Ni sega ni wali rawa na nona leqa. Sa na rawa kina vei koya me lako me lai vakayacora vei koya na ka ya, e? Me rawa ni cava beka, me dua na ka beka me rawa ni walia beka na leqa e tiko vei koya, e? Ka sa mani via lai kuna tiko ya, e? Io, o keda tale ga me da vakarorogo tiko, me da na matada me rai tiko, e? Baleta so na gauna tale ga da lako tu ga na veitalanoa, o ira veitalanoa tiko ga vei ira. Sa dredre dina ka qo sa mate sara. Ko na dali da lai vakaliligi keda tu yani. Na mataqali veitalanoa vaya, e, sa voleka sara tu ga i kea. Keda me da sa qaqarauni sara kina. tu ra vei ira, kua ni da rai galugalu toka, keda me da sa tu ra vei ira sara ga. Veivakayaloqaqataki, veimasulaki. Ia ni me da sa kauwaitaki ira, e? Da kauwaitaki ira sara ga na mataqali qo. Kevaka eda sa na raica, ni keda sa na raica ga, eda sa na rawa ni kila qo e dua na ka e leqa. Kevaka eda na qai vakalaiva tu, ena qai yaco tiko ga na kena bucini tiko ga mai kina nodra vakanananu na ka ya, sa na qai lai yaco sara me dua na ka levu era cakava vei ira, e? Io, dua tale qori na kena, na veimaliwai e sega ni dei, broken relationship, e? Keda so da basika na vakauasivi vei rau na cauravou, na gone yalewa, e? Ni rau veitau tu mai, rau veidinadinati tu mai, ni dua e mai vakacala, e basika sara ga kina na leqa qo. E rawa ni yaco sara ga kina, e so mada ga era vakaluveni, e rawa ni basika na leqa qo, baleta ga ni sa yali na veidinadinati. Sa na tekivu na, o rau ga vakai rau, rau na vakila. Baleta na tekivu na gauna rau tekivu kina na ilakolako ni veikilai yani veiwekani ya, e dua na ka na kena taleitaki, marautaki, vakawasoma. Ia na gauna lai basika kina na leqa, me rau sa, E cavuka vakasauri, cavuka vakasauri, sa rawa ni lako sara ga kina na leqa qo. Lutu na yago. Lutu na yago, vakasama, rawa ni lako sara ga i Saint Giles, e? Io. A dabe duadua tu ga, vararai tu. Dua na weka i keitou dau tu dede sara tu ga i Saint Giles, e vaka sara ga ya. Na cavuka ga ni veikilai, veimaliwai. Via leqa sara ga na vakasama. Io, sa ba mai tu dede sara tu ga i Saint Giles. Dau so na gauna dau wavoki tu mai vale. E tekivu sara ga vaya. Turaga vutuniyau. Rawati koya. Io, na gauna ga cavuka kina na veimaliwai ya, oti sara ga vua. Io, levu ni yalolailai, rawa kina ni tubu vakasauri na ivukivuki, a sega ni namaki ni vakayacori, e. Io, so na gauna dau vaya. Ni sa yaco na leqa qo, vaka e curumi keda na cuqa. Sa da, we become very violent, e. Sa da vakacacana kece ga na ka e tu i vale, na sera, moku na gone. Lako na vosavosa ca. Io, lako na veivosaki kaukauwa. E so na ka e dau yaco ni sa yaco na veileqa oqori. Io. Tou sa mai veitalanoataka tiko na leqa qo. Qo e sa ka ga tou sa tukuna tiko ya na kena percentage qo sa tu qo. 49 na percent. 46. Sa ia da raica mada ya na 2022 e, ia nikua sa na tubu cake sara. Tou taura mada dua na gauna me tou veimasulaki, dina kerekere. Rawa ni dua mada na masu. Vua na mata tu na veimasulaki qo. Vei ira ra sotava tu na dredre qo. Keda kece, vale qai tu ni bula. Ena vatagedegede tou veitalanoataka tiko. Naka, tou masu. Neimami Kalou levu mai lomalagi, na Kalou levu, na Kalou kaukaua, na Kalou qaqa. Jiova na Tama ni gauna tawamudu, na Tui ni tui, na neitou Kalou, na neitou iVakabula. Turaga, keitou dabe tale Turaga na siga levu nikua, keitou raica lesu Turaga na veika dredre e lako curumi tu ena vanua lomani qo o Viti, keimami raica tu Turaga na veivakatotogani, na veika sa cakava tu na vu ni ca. Ia keimami kauta vei kemuni na icolacola oqo, baleta kemuni kaya, dou biuta vei Jiova na nomudou icolacola bibi. Kemuni na sega ni vakayavalati ira Turaga era vakararavi vei kemuni ena dua na gauna. Turaga, keimami masulaki ira Turaga na neimami itabagone, ira na luvei keimami era lako curuma tu na dredre oqo. Ia keimami vakabauta Turaga ni o kemuni na, ni tu vei kemuni na kaukaua mo ni sereki ira, ni veivakabulai mai Turaga na veivanua era vesuki tu kina. Turaga, au kila ga kemuni na nodra Kalou na tamata kece ga. Ni kaya na Kalou ni nodra Kalou ira na gone oqo, dina beka ga ni na sega ni dua na kauwaitaki ira. Ia kemuni Turaga ko ni kaya, kemuni na ra, ke rawa vua na tina ni gone se tama ni gone me laiva na luvena, o kemuni na sega vakadua ni laiva. Ni kaya au na sega ni biuti iko se laivi iko. Gadrevi kemuni na Kalou, vei na vanua era tu kina na saqata ni bula, ke ra davo tu beka i loma ni vale se saqata ni vanua era tu kina, Turaga keitou masu ena kaukaua ni yacamuni Jisu. Kemuni na tatara nodra bula, sereki ira, vakabulai ira. Kila Turaga o ira oqo era luvemuni, ko ni sa mai mate oti ena vukudra, ko ni sa voli ira oti ena nomuni dra ni yalololoma, ni sereki ira mai na veivakatotogani e cakava tu na nodra bula na vu ni ca. Turaga keimami sa laiva vei kemuni, neimami vanua lomani qo o Viti, kemuni kila tu na leqa ni vanua me ra maroroi kina. Ia keimami sa masu, kemuni na Kalou vakaitamera, nomuni Kalou lomalagi kei vuravura, nomuni na siliva kei na koula. Kemuni na vakarautaka e dua tale na vanua e vinaka cake me ra qaravi kina, me ra maroroi kina. Turaga oqo na neimami masu, neimami kerekere. Keimami masu saka tiko ena yaca ni Luvemuni lomani duadua ga o Jisu Karisito, sa yaca ni neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni. Vinaka vakalevu na veimasulaki oya. Tiko na vani ni kevaka ni gadreva na veimasulaki, qirita mai na naba 813, sa na tu vakarau ira na prayer warriors me ra na veimasulaki. Io, da raica mada eso na veivakasama mai na iVola Tabu, ko e rawa ni vakayaloqaqataki keda tiko me baleta kevaka eda tiko ena loma ni bai ni dredre qo. Na rai vakaiVola Tabu na imatai ni noda tikina nei kerekere na Same 34:17 kei 18. Ka tiko vaqo na kena rorogo. Era sa tagi na yalododonu ka sa rogoca ko Jiova, ka sa vakabulai ira mai na nodra rarawa kece ga. Sa voleka ko Jiova vei ira sa ramusu na yalodra, ka sa vakabulai ira sa dasila na lomadra. Totoka dina na tiki ni Vola Tabu qo, e? So na veivakasama lalai tiko qori. E dina, drau tekivuna tiko vei kedatou na veitalanoa tiko qori vua na tiki ni Vola Tabu ya. Vinaka, e ni tu e ni tiko vaqo na Kalou qo, e? Kalou qo e vakadirorogo tu sara tu ga o koya, e toro voleka vei koya na gauna e mosi kina na yalo. Lake, sega ni dua na vanua da kauta kina na noda leqa, da kauta vua na Kalou. Sa dua tani, e? Na gauna e mosi kina na lomamu se na yalomu, ko ni lai dabe duadua toka. Ko ni o raici iko, sa tale ni dua na, sa sega ni dua na ka e rawa i ke. E, au sa na, na ka cake beka ga mo sa lai gunuva ga e dua na ka qo se au lai vakayacora qo. Sega, na Kalou e tu sara tu ga qo, na Same 34, 17 kina ka 18, e. Ni dua na vakasama tiko qori. Da raica gona na tukutuku qori. Ni da raica gona kina na Kalou levu da qarava, e? Ni o koya e sega ni digitaka o koya e dua tabu yani na iwasewase ni tamata me rogoca na nodra masu se me lomani ira. Koya e sa kaya ga mai o koya ni o yau na nodra Kalou na tamata kece ga, e? Kena ibalebale, o koya ga e kila na Kalou levu qo ni na masu na Kalou qo sa. Ni koya sa tu na nona vosa ni yalayala, e? Ni sa kaya mai o koya, niu na rogoca na nomu masu. Ke o sa tagi mai vei au, au na rogoca na nomu masu. Da vakavinavinaka kina ni sa tu o koya, wawa tu o koya, waraki keda tu meda tagi yani vua. Ni da sa tagi yani vua, o koya e sega vakadua ni biuta vakatikitiki se me weletaki keda. O koya e yalodina sara tu ga, baleta ni kila o koya qo na nona vosa ni yalayala vei keda na luvena, e? Ni vei keda, o keda na luvena. Na nona volekati keda tu na Kalou levu qo. Na nona vinakata o koya meda okati koya tiko o koya me noda inuinui. E, ke mani vakacava na tuvaki ni bula eda sotava. Bula vakadravudravua beka, se bula datou sa qai veiwasei tiko ga qo na galili, e, na leqa ni vakasama. O koya e sa wawa tu, sa waraka tu ga o koya, keda meda tagi yani vua. E, o koya na sega ni tu tu ga o koya me vukei keda mai. Waraki keda tiko o koya. Meda kilai koya, meda na tagi yani vua. O koya sa vakayacora o koya na noda gagadre. Vinaka vakalevu na veivakasama drau solia mai ya. Kedrau, sa toboki kedatou koso gauna. Tou na tomana tiko na veitalanoa oqo ena noda gauna tarava. Vinaka vakalevu na veitomani tiko mai. Na qai tomani tale tiko na veitalanoa vata ga oqo ni tou na lesu tale mai ena nodatou gauna tarava. Ni se bera ni tou oti tiko, kerea me tou mada noda masu. Vinaka vakalevu neitou Kalou na nomuni loloma. Vinaka vakalevu ni o i kemuni na Kalou ni buli keimami. Vinaka vakalevu tale ga na tiki ni Vola Tabu keitou mai raica tiko qo ena Same. Ni o ni sa tu vakarau na Turaga mo ni veiciqomi, mo ni veivuke vei ira e vakaleqai tu na nodra bula. Tou solia tiko na nodra bula vakayadudua sara vei kemuni ena tiki ni gauna oqo. Ni vukei keitou Turaga na veitalanoa vakayacori tiko oqo. Keitou gadreva na Turaga ni o Viti na vanua sa gole tu kina oqo. Keitou sa kila ga na Turaga ni wale levu ga o i kemuni. Me vakauqeti na lomadra na dui matavuvale, na itubutubu. Mera, me tarai na nodra bula na isolisoli. E kauwai tiko na bula baleta ni sa lekaleka tale ga na gauna. Gauna oqo sa cakacaka yaco tiko na meca. Me vakaleqa na veimatavuvale. Vakauasivi ira na neimami tabagone. Yalovinaka na neitou Kalou. Mo ni rai ena mataloloma. Ka vukei ira na isolisoli. Vakauasivi ira tiko na kena valenibula oqo. Ira na dau veiqaravi tiko kina na Turaga. Me soli tiko na vuku. Na yalololoma. Na kauwai na Turaga. Me ra ni ra vukei tiko na isolisoli. Me ra kau lesu mai vei kemuni. Vinaka sara vakalevu nomuni rogoca na neitou masu oqo. Jisu na iVakabula. Emeni. Vinaka sara vakalevu. Veisureti tiko ni qirita mai na 831. Me rawa ni ia na veimasulaki vei kemuni, vakauasivi ka gadreva tiko na veimasulaki ena leqa oqo. Vinaka vakalevu, tou sa na tomana tiko na ulutaga vata oqo ena gauna tarava. Ni sa vinaka.